Hola, Olinda. Hola, Paulo. Hola, amigos y amigas. Escuita, Olinda, te voi a contar un chiste. Me cuacan os chistes, Paulo. Encara no me lo has contau, ya m'estoi arreguindo. No t'arrigas, ye un chuego. Yo conto un chiste y tu tienes que quedar sin d'arreguir-te. Pero ixo ye muito dificil, Paulo. De cutio m'arrigo con os chistes. Si t'arrigues, pierdes. Escuita, te lo voi a contar. Sí. Yera una vez un hombre que... Eh, Paulo, no marches. Encara no m'has contau o chiste. Has perdiu. Ya te dicié que no podebas arreguir-te. Paulo, Paulo, agora voi a quedar meca. A vier. Paulo! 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 Os Bolechas. No se puede arreguir. Lirolí, lirolá, esto por aquí, esto por allá, lirolí, lirolá, la, la, la. Papi, m'aburro. T'aburres? Pues chuga a bella cosa. No sé a qué chugar. Puedes chugar con as moñas, mete-las en o sofá y chugas a que iz de vacancias en un barco. O sofá ye o barco. A que ye divertiu? No me cuaca, papi. Chuga tu con yo. Yo no puedo, Sonia, agora estoi fendo a cena. Papi, chuga con yo. No puedo, Sonia. Papi! Agora... Papi, chuga con yo a los cambiones. Yo guido a lo cambión y tu yes lo copiloto. Ja. No puedo chugar, Carlos, estoi fendo a cena. Chuga con Sonia. Sonia no sabe chugar a los cambiones, papi. Sí que en sé, pero no me cuaca. Estoi aburriu. Papi! Chugas con nusatras a las peluqueras? Sí, papi, chuga. Vienga, Ana y yo tenemos una sala de peluquería. Nusatras te lavamos a cabeza, te xugamos o pelo, te peinamos, te pintamos as canas. Vienga. Agora no. Papi, porfa. Chugad vusatros. Yo estoi fendo a cena. Eh, papi, papi, papi. Chugas con yo a los astronautas? Vienga, papi. Paulo. Papi. Agora no puedo chugar, estoi fendo a cena. Chuga con os tuyos chirmans. Purna, sale d'aquí, no lamines as cosas. Agora no puedo. Vale. Chugo con vusatros. Pero no mas un ratet. Venid con yo, imos a fer un concurso. Tos voi a contar un chiste a cada un, pero no tos podez arreguir, qui s'arriga pierde. Ala, prencipia Sonia. Ala, Sonia. Ya sabez, yo conto un chiste y qui s'arriga pierde. Gana o concurso qui quede sin d'arreguir. Prencipia o concurso. Escuita, Sonia, yera una vegada Pepito Uloramal. Ala, escoliminada! Agora le toca a Filipa. Sí, ala, vienga. Escuita, Filipa, yera una vegada Pepito Uloramal, un nino que nunca no se duchaba. Y con que no se duchaba, feba mala ulor. Pepito Uloramal uloraba muito mal. Escoliminada! Atro. Paulo. Paulo, quedas escoliminau por arreguir-te d'antis de prencipiar. Ala. Vienga, agora le pertoca a Ana. Voi, voi. Vienga, Ana, dispierta. Voi. Qué niervos, soi... Escuita, Ana, yera una vegada Pepito Uloramal, un nino que nunca no se duchaba, y con que no se duchaba, feba mala ulor. Tan mal uloraba que cuan pasaba por as zolles d'os cochins, le deciban os cochins: «Cómo pudes, Pepito!» Escoliminada! Agora, Carlos, vienga. Escuita, Carlos. Dale. Yera una vegada... Pepito Uloramal! Escoliminau! A vier, quí me falta? Tatá, Purna, vienga, pasad enta aquí. Eh, eh! Pero Tatá y Purna van chuntos? Sí, os bebés y os cans participan chuntos en o concurso. Escuitad, yera una vegada Pepito Uloramal, un nino que nunca no se duchaba. Y con que no se duchaba, feba mala ulor. Tan mal uloraba que cuan pasaba por as zolles d'os cochins, le deciban os cochins: «Cómo pudes, Pepito! Pudes mas mal que os cochins». Eh, Tatá y Purna no s'arriguen, van a ganar ellos o concurso. Sí, Tatá y Purna han ganau o concurso. Y agora me voi a continar fendo a cena. No s'arriguen porque no entienden los chistes. Pues les voi a fer coscas. Ya veyerez cómo s'arriguen. Escoliminaus! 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 Somos colechas, con tu quiero chugar. Escuita, amigos, nos imos a presentar. Yo soy Loli. Yo soy Pili. Sonia. Braulio. Carlos. Y también Tata. Falta Purna. Falta Purna.